Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Выль ГОСТъёсъя асфальт лэсьтыны но сое уже кутыны кутскизы Удмуртиын. Маин со висъяське но кӧнялы чидалоз? Чагыр эстӥськон кыскон ужъёс понна дун тырон капчатонъёс ялэмын кун азьмуртэн. Шӧдскымон луоз-а со? Кунын улӥсьёсты гожъян-чотан, Россиысь финн-угор калыкъёслэн форумзы но Гербер. Та юанъёсъя вераськизы туннэ Удмурт Кенешын. Кыӵе янгышъёсын пумисько лулчеберетэз калык пӧлы вӧлмытӥсьёс? Фольклорен ужась ӧнерчиос Ижкаре дышетскыны вуизы. Туэ Удмуртиысь сюресъёс вылэ асфальт шобыретэз выль сямен вӧлдыны кутскизы. Туэысен ик асфальт лэсьтон куронъёс но выль ГОСТъя тупатэмын. Табере асфальт юнгес, зӧкгес но нӧзь луыны кулэ. «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя та завод али 21 пумо асфальт лэсьтэ. Татысь лабораториын ик сое эскероно. Это делается всё для того, чтобы у нас с вами асфальтовое покрытие при существующих нагрузках стояло дольше и выдерживало именно те нагрузки, которые сегодня испытывают дороги. Если у нас с вами в 70-е года ширина дороги и нагрузка рассчитывалась на ГАЗ-53, да, который сам весил там 3,5 тонны, то на сегодняшний день у нас по дорогам здесь с вами автопоезда весом от 40 тонн и даже больше. Вераны кулэ, туннэлы Удмуртиын 30 пала асфальт лэсьтӥсь заводъёс. Витез соос пӧлысь выль куронъёсъя сюрес шобыретэз лэсьтэ ини. Соосын поттӥськись асфальт тырмыны кулэ туэ выльдыны чаклам сюресъёсты лэсьтыны. Алексей Горбачёвлэн верамезъя, та нуналъёсы ужъёс мыно ини 27 объектъёсын, нош огъя ужъёс чакламын 106 сюрес люкетъёсын. Туэ ини куинь пиналъёс сюресъёс вылын быризы, иворто ГИБДД-ын. 71-ез нылъёс но пиос вӧсь луизы. Соин бадӟым саклык висъяно профилактикалы, сюрес правилоосты нылпиосын дышетонлы. Ижкарысь пиналъёсты сюрес правилоосын нылпи творчество юртын туннэ тодматыны быгато. Та инты ноку но буш уг луы. Но педагогъёс ӝожтӥсько тӥрлыксылы. Со вужмемын ни, берлозэ 40 ар талэсь азьло выльдэмын. Дышетӥсьёслэсь мылкыдзэс туннэ ӝутӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Оскытӥз, туэ гужем ни татын воштӥськонъёс луозы. Здесь как раз такая, очень правильный пример такой вот коллаборации, когда и бизнес, участвующий в решении социальных проблем, и муниципальные власти совместно решают вопросы, переформатируют городок для того, чтобы он отвечал всем современным требованиям. И вот уже этим летом здесь будут заменены все основные элементы. Вотка ёросысь тылпу потон интыын Нечкино йӧскалык нюлэс паркын сюрес учыръя режим ялэмын. Тодады вайытом, толон татын 45 гектар музъем вылысь тылпулэсь вӧлмонзэ дугдытыны быгатӥзы. Пожар кутскиз 17-тӥ куартолэзе. Спасательёс вуон дыре тылпу 10 гектар вылын Поварёнкино, Сидоровы Горы гуртъёс вискын кузёяськиз. Бӧрысь со 100 гектар вылэ вӧлскиз но, гуртъёсты тылпу кысӥсьёс утьыны быгатӥзы. Та дыре тылпу дугдытэмын но кысэмын ӧвӧл на. Пожар интыын 203 адями но 52 пӧртэм техника ужа. Спасательёс сяна тыршо нюлэс но гурт возёсъёсысь ӧнерчиос. Со сяна тылпу кысӥсьёс дежурство нуо Сидоровы Горы но Поварёнки гуртъёс дорын. Чагыр эстӥськон кыскон ужъёс понна дун тыронын капчатонъёс ялэмын кун азьмуртэн. Ужкагазъёс ёросъёсы ӧз вуэ на, иворто Шаркан ёрос администрациын. Но али вераны луэ ини, урамтӥ гумыосты кыскон понна табере улӥсьёслы коньдон тыроно уз луы. Шӧдскымон луоз-а та капчатон газтэк улӥсьёслы, вералоз Лена Слесарева. Светлана Широбокова Шаркан ёросысь Мишкиноын улэ. Гурт Шаркан-Воткинск сюресэн кыклы люкиське. Ог палаз ог 20 ар талэсь азьло чагыр эстӥськон вуэмын ни. Нош Светлана Широбокова урамаз газэз возьмало на. Туж вожъяськиськом, мон кинлэн газэз вань тоже. Сопал ульчаын милям вань, трос, ну, кык-куинь ульчаын вань ни. Гуртэ бертӥськод, шуныт ини гуртын, а ми гуртэ бертӥськом ужысь, кезьыт корка, пока сое эстӥськод, ӝогак, ӝогак, сэре опеть уже мыноно ин милем опеть. Туала арын газтэк туж урод ини, улэм потэ калык радъя. Та дырозь улӥсьёслы газэз юртсы дорозь вуттон понна куинь пумо уксё тыроно луэ вал. Нырысь урамтӥ кыскемзы понна, бӧрысь гумыосты корка дорозь вуттэмзы, нош берло юртэ пыртэмзылы. Азьвыл ульчаетӥ кыскем понна тариф юнматӥськиз, со 40 сюрслэсь ятыр вал. Нош кык ар талэсь азьло со дун шуак трослы йылӥз. Луиз со миллион. Скажем, вот в 200-метровой зоне шуиськом-а, сое подключить, скажем, миллион луиз. Вот со миллионэз и распределять карыны вань улӥсьёсын. А в 200-метровой зоне кӧня хозяйство может луыны, только, ну, вить-куать, наверно. Луэ ини со туж бадӟым сумма адямилы, 250, 200 тысяч. Чапак та дунэз ас вылаз басьтоз кун, валэктэ Владимир Лопатин. Но выль сямен ужаны лэзись ужкагазъёс соос дорозь вуэмын ӧвӧл на, возьмало. Но оскон вань, та воштӥськон луыса тросгес гуртъёс коркаосазы газ пыртыны быгатозы. Та вакыт ёросысь 40 процентаз гинэ гуртъёсы чагыр эстӥськон вуэмын. Таяз аре ми сётӥм заявка Минсельхозе Российской Федерации в рамках госпрограммы «Комплексное развитие сельских территорий». Со заявка милям пыро в том числе и строительство распределительных сетей газоснабжения. Гуртъёсын Мувыр, Старый Пашур, Козино. Если со отборез пройдём ке, вуоно аре ми газифицировать каром. Ӵектос лэсьто Мишкино гуртъя но, но таиз проектэ оскиськон элькун бюджетлы. Отысь уксё висъямын ӧз луы ке, ёрос выльысь пыриськоз «Комплексное развитие сельских территорий» федерал программае. Меньшая часть села газифицирована, большая часть ещё ждёт газа. Каждый житель, каждое домовладение уже хочет в дом газ. Еженедельно, еженедельно такие вопросы звучат. А когда, когда уже будет газ? Туннэ Мишкиноын 500 пӧлысь 200 юртъёсын газ вань. Ёрос кивалтӥсьёслэн али чакламъёссыя, чагыр эстӥськон вуон матысь дыр 2023-тӥ ар. Лена Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Удмуртиысь йӧл Япониын но Вьетнамын вузаськоз. Сарапулысь завод кулэ луись ужкагазъёс басьтӥз Россельхознадзорлэсь. Туэ тулыспалэ та предприятие ик йӧлзэ вузаны кутскиз Арабские Эмираты кунэ, нош ар талэсь азьло — США-е но Китае. Вераны кулэ, Удмуртия берло кык ар куспын кунгож сьӧры вузкаронзэ шӧдскымон будэтӥз. Экспортъя табыш 400 миллион манетлэсь ятыр луэ ини. Туннэлы 543 предприятиосмы вузъёссэс 83 кунъёсы вутто. Нош Ижкарысь шор площадьын гурт удысысь тужгес усто ужасьёслэн туспуктэмъёсынызы адӟытон усьтӥськиз. Огъя 30 фотографиос, соос вылын агрономъёс, механизаторъёс, скал кыскисьёс. Котькудӥз ужан интыязы лэсьтэмын, нош бордаз ӧнерчилэн но оглом агропром удыслэн азинскемез сярысь верась ивортонъёс. Любой житель региона, гость региона может посмотреть на людей, увидеть людей, которые в реальной жизни изо дня в день, вне зависимости от любых обстоятельств вокруг, занимаются важным делом, производят продукты питания. Для нас это очень важно. Мы бы хотели, чтобы про этих людей, про наших людей, ну, была хорошая слава, и люди их знали, то есть другие их знали. В этом есть даже уникальность выставки. У нас никогда такого не было. Туспуктэмъёсын адӟытон шор площадьын коньывуонозь ужалоз. Та толэзе гуртоос ӧнер нуналзэс пусъёзы. Но фотографиос выльдӥськозы отысь арнялы быдэ. Адӟыны луоз азинлыко ужась выль ӧнерчиослэсь туспуктэмъёссэс. Россиысь калыкъёсты гожъян-чотан сярысь юан ӝутэмын вал туннэ Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Берлоез переписья 30 процентэз гинэ удмуртъёс асьсэды выжы калыксыя гожтӥзы. Кыӵе амал ӵекто кенешчиос югдурез воштон понна но кыӵе эшшо ужпумъёс эскеремын вал исполкомын, Вероника Ваулина вералоз. Туэ сӥзьыл быдэс Россиын калыкез гожъян-чотан ужрад ортчоз. Арысь аре переписья удмуртъёслэн лыдзы ичиоме. Берлозэ Россиысь калыкъёсты гожъян-чотан 2010-тӥ арын радъяськемын вал. Соку элькунамы асьсэды удмуртъёс шуыса пусйизы 400 сюрс пала улӥсьёс. Со шаерамы огъя улӥсьёсты басьтыса 30 процентэз луэ. Югдурез воштон вылысь Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомез удмуртъёслы нимысьтыз вазиськон дасяз. Туннэ кенешын сое юнматӥзы. Та вазиськон юрттоз удмурт выжылэсь кулэлыксэ валаны, мылкыдзэс бугыртыны. Вазиськонзэс кенешчиос шаерамы сяна вӧлмытозы пӧртэм улосъёсы, кытын уло удмуртъёс. Быгатӥськом асьмеос госуслуги пыр асьмемыз переписать карыны, ведь лыдъян-чотан ужрадъёсы пыриськыны. И отын пусйыны быгатӥськом на кык анай кылэз и аслэсьтыд, шуом, возьматыны кыӵегес уровенед, вераськыны быгатэмед со кылъёсын. И вот татын туж бадӟым куронмы: удмуртъёс нырысетӥ интые удмурт кылэз мед пуктозы шуыса, малы ке шуоно лыдэ басьтӥськоз нырысетӥ гожъям кыл. Вераськон мынӥз Россиысь финн-угор калыкъёслэн ортчоно форумзы сярысь но. Радъяськоз со Ижкарын инвожое. Финн-угор калыкъёслэн ӵуказе нуналзылы сӥзем ужрадын куинь секциос ужалозы: наукая но лулчеберетъя, егитъёслэн ӵектосъёссыя но туала информационной технологиосъя. Кызьы туала финн-угор кылъёс улозы цифровизация вакытэ, кыӵе куронъёс пуктӥсько, шуом, информационной технологиосты азинтон ласянь. Но озьы ик верамын луоз, кыӵе луонлыкъёс туннэ асьмелэн финн-угор калыкъёсмылэн асьсэлэсь кылзэс но лулчеберетсэс азинтон понна. Дэмланъёссэс сӥзёзы Москвае но, федеральной агентствое но, кудӥз чакламын луоз асьмелэсь стратегиосмес азинтон понна. Эшшо одӥгез удмуртъёс понна валтӥсь ужрад — Элькун Гербер. Пуштросэз Герберлэн луоз воршудэн герӟаськемын. Герберын воршуд азбаръёс ужалозы, одӥгаз тодыны луоз ас выжы нимез но. Герберын вашкалаен ӵош туалаез но герӟаськоз, нимысьтыз интернет-ресурс кылдытозы. Со ужалоз приложение кадь. То есть со адаптированный, мобильное устройство кулэ луыны. И отын котькуд адями площадкаын Герберын быгатоз учкыны, кыӵе со площадка ужа, QR-кодъёс ужалозы Герберын. Вӧсям ӝукез туэ Элькун Герберын эко-тусьты-пуньыысь сиёзы. Гербер ортчоз Вавож ёросын 26-тӥ инвожое. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Кызьы туала вакытэ удмурт лулчеберетэз калык пӧлы шонер вӧлмытоно, мае воштоно, кыӵе янгышъёсты палэнтоно? Шаерысь фольклор коллективъёсын ужась ӧнерчиослы Ижкарын нимысьтыз дышетон семинар ортче. Со «Мост транзит традиций» ӵектос лабораторий улсын радъяське. Семинаръёслэн пуштросэнызы но кулэлыксы сярысь пыр-почгес тодматскиз Анастасия Пушкина. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, раз. Лилия Леонтьева, фольклоръя но этнография «Чипчирган» ансамбльлэн хореографез. Калык куспо «Мост» лабораторий ӵектосын со дышетӥсь чотын. И мынам потэ возьматэме специалистъёслы районъёсысь, кудъёсыз ужало калыкъёсын, нылпиосын. Кызьы эктоно, кызьы экто вал калыкын, чтобы вот со всё-таки закрепилось, осталось у нас в традиции, да. «Мост» ӵектос быдэсак калык эктонъёслы сӥземын. Быдэстӥське со кыкетӥзэ ни. Азьмуртлэн фондысьтыз грантлы луыса, ӵектос улсын «Чебеляй» студиысь нылпиос пӧртэм калыкъёслэн эктон чеберетэнызы тодматскылӥзы. Таяз радэ «Мост» дышетӥсьёсты но огазеяз. Али Ижкарын эктонъёслы сӥзем семинаръёс мыно. Татчы фольклор коллективъёсын ужась 30 пала ӧнерчиос вуизы. Милям Юндаямы кадриль сяна тэтчанъёсмы ӧвӧл, и татын хореографъёс милемын ужало бере, одно ик мон соосын верасько но, наверняка, мар ке но соос мыным бесерман тэтчанъёс сярысь но вералозы шуыса. Туж яратӥм таӵе быгатӥсь адямиос бордын, дышетӥсьёс бордын, мон малпасько, трос басьтом ми та семинарын, мастер-классын, малы ке шуоно, тӥни сыӵе тодмо, быдэс Элькунын но, быдэс Россиын но шуыны луоз, коллективъёслэн кивалтӥсьёссы ужало бере милемын, мон малпасько, бадӟым ныпъетэн бертом та семинарысь. Эктонъя семинаръёс куинь нуналлы чакламын. Та дыр куспын Ижкарысь, Мускоысь, кунгож сьӧрысь ӧнерчиос валэктозы, кызьы вашкала эктонъёсты туала улонэ вӧлмытоно, мае чаклано. Нимысьтыз саклык висъялозы костюмез утёнлы. Та ӧр али одӥгез сюлмаськытӥсез. Ӵошатсконъёсы ветлӥськом ке эктонъя, егит специалистъёс, эктон удысын руководительёс, соос фольклорной эктон ваё, традиционной эктон шуиськом ке но, соослэн костюмъёссы стилизованноесь луо, чилясесь. Мынам со пумысь туж сюлмы висе. И вот тани та ужрад куинь нунал куспын кудӥз ортче, со туж кулэ маке. Семинаръёслэн эшшо одӥг пусйымон люкетэз тазалыкен герӟаськемын. Очень важно понимать, как работать стопа, чтобы не навредить ребёнку, ученику, если, допустим, там какие-то присядки даём, трюки, да, и у нас ещё будет лекция именно по биомеханике народного танца. Фольклор коллективъёсын ужасьёслы семинаръёс бере вань лекциосты но мастер-классъёсты вотэсэ интыялозы. Нош гужем «Мост» ӵектос радын «Чебеляй» студиысь пиналъёс ёросъёсы экспедициосы потыны дасясько. Анастасия Пушкина, Павел Яскин, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.